Laishiba ka azünger. O Kibuba sangang kin ajaki, nisung ajaki pa ayima sangang, kechiyong asen tsütsü pa temeim yimli bilem tulu lir. Aser Kibuba tamang katetbaji teti tatem maka alir, nenoki Kibuba sangang. Ibai Tsüngrem o lir, Tsüngrem o tulu maneni moajang. Tanü iba anogo tulu, temeshi amungnü, asen Kibuba Yisu Khrista külemtsü asoshi Koinaka iba kilembok yagi aitogo. Aser maneni Koinaka online nung tendagi, ajak dangi Dimapur Ao Arogoi pela shisa agizükba metetdaktsür, aser iba den Yisu Khrista temeim salem abener. Kü taküma idaki nokdaktsüsa maongka angu nung pela shisa iba sentong tenzüker. Adianutem, bilemdangra, taküm küm 2021 küm tenzüker January mezüng anogo nungi asenok tensa mopung balala aika ajurua arogo, aika kibong nung tasüba lendonga talokogo, maji majemdia aika ajurogo, yamaji khuret balala agi neneter iba küm jaja yonga arudang, tanü ita chir ka buba tatembangba Deobar anogo tashi, na aser ni iba mai Tsüngrem külemtettsüsa, mapang tajung, arishi tajung moatsüba, Tsüngrem nem hallelujah ta tenüngsang agütsütsü, pa tushitsü kanga dang tetem süda bilemer. Anungji tang nungi tenzüker asenoki Tsüngrem külemdang, tanela nung aser atangji nung, temulungjang ka aser tamang ka aser tebilemba ajak Tsüngrem nem agütsür, tang nungi pa külemdi ni ta ayongzüker. Tanü iba sentep tenzüka, asenoki ken ka tendi, ken number nok, ken number pungu. Ken number pungu, ajak külemi nokdaker tendi. Tangar ajak tanga lia ai meyimer. Adianu tanga tali ai meyimer. Asenok ajaki ano shilem agia, Langzütepa azüngba tapak number pezü. Kibubar Amungnü. Tapak number pezü. Tenet nü puba nung Tsüngremi pai yangluba mapa atem, aser pai yangluba mapa ajak nungi pai mongzük. Aser Tsüngremi anogo tenet nü pubaji moaja meshitet. Kechiaser iba anogo nung pai yangluba mapa ajak nungi ani süngzüka pai mongzük. Kibuba inyakba mapa lir. Asen nüktang ibai tesüngmangtsü. Kibubai yangluba anogoji ibai lir. Asenoki pelateptsü aser iba nung pela alitsü. Amungnü meshiteta mungang, anogo trok nü tsüsenang, mapa ajak inyakang, saka tenet nü pubajibo Kibuba ne Tsüngrem amungnü lir. Iba anogo nung panai jabaso jala kilir aser kilitsü. Kisü shiruru mesüra ne den aliba ainri mapa kecha kin. Kechiaser anogo trok nung Kibubai anüng, ali, tzüyim aser idakji aliba ajak yanglu, aser tenet nü puba nung ani süngzük. Anungji ni Kibubai amungnü moaja meshitet. Nenok mapa inyaktsü asoshi arogo trok nü tashi kar, saka tenet nü pubajibo ni asoshi temeshi ano. Atangji nenoki kü amungnü amungtsüla, kechiaser nenok meshiteta yutsüba Kibuba nia ta nenoki metettsü asoshi, putusa putu ni aser nenok tsüngda nung ya temaitsü ka alitsü. Ibai Tsüngrem o lir, Tsüngremi maneni moajang. Putir sarasadem, sarasademtsü asoshi, tebu teti Engineer Obang Longchari dang sarasademtsü asüngdanger. Sarasademdi. O tematiba Oba, Tanü iba tesüngjaba anogo, na shia aruba anogo, November ita nung tatem bangbuba Deobar, onok yangi ne tak amangba pur koinaka, na külemtsü asoshi, ne temeshi külemboki arutsü nai taochi agütsüogo, ya asoshi Kibuba kanga dang pelar. Hallelujah, Kibuba. Anü tok nungi anü lu tashi, ne tenüng asangtsü kanga tetemsü. Kechiyong Kibuba, ne taktang temenen tatokba lir. Kechiyong Kibuba, ne taktang tekümtet lir. O Kibuba, nai onok yari arogo. Na onok asoshi mitsa sa arogo. Tanü ibaji na lir. Anungji Kibuba onok ajaki yangi tanep, Kibuba, ne tenüng asanger. Kechiyong, na onok den teti lir. Ya asoshi Kibuba ne tenüng asanger. Joko küm atema arur Kibuba. Tanü ya joko first Sunday of Advent. Tanü tenzüker to Kibuba. O tematiba Oba, na mezüng arur ogo. Na kechi inyaktsü onok meimchir atema ajak inyaktsü ogo. Joko na arutsüba dang lir Kibuba. Anungji iba mapang ya Kibuba, onok nisung shia renemba mapang ka. Na tanaben arudang, na churutsü asoshi, taküm renemshiba mapang ka asütsü. O Kibuba, nai onok den maneni dang jembiangma. O tematiba Oba, onok den yangi külemi na külemer, tanü aika mali pela wa tukogo Kibuba. O tematiba Oba, menungrar, saka Kibuba, alima yimya aji dang asünung koda asütsü. Saka parnoki toktsür aoba, Kibuba, kinungertem. Nai maneni dang moajang, aser ani süngzük tashi balaka nai agüjangma. O tematiba Oba, ano aika dang hospital balala nung shiranga lir, peiki danga shiranga lir. Tang mapa nung parnoki temulungjang nung menungra, arun neseta, nükse malitsüogo Kibuba, nai parnok den tenang mano. Parnok nem nai Kibuba, taochi agüjang. Aser ne tesünep nai parnok den tenangma. O tematiba Oba, joko küm atema arur, arogo atema sangküm kechi inyaktsü, item ajak atema shisadangtsü, aser telemtetba kitsüba mapang lir. O Kibur taküm Tsüngrem, onok nisungi mulungba ama masü, saka Kibuba nai kechi mulunger, nai mulungba ama, iba arogo ya ne meyong ato Kibuba, nai yangi tukulak ato. Anungji Kibuba, nai koma mulunger, iba amaji onoki telemtetba kia nai mulungba ama inyaka aotsü, Kibuba, nai aochiang ni tanü dang sarasademer. O tematiba Oba, tanü iba tekülem tenzükdang nai yariang. Yimya balala agi onoki na külemdang, O Kibuba, nai moajang. Tongtibangsa ozü sanüker, pai koba o bendir, Kibuba, nai pa taküm amshiangma. Ne Tanela Temeshi agi sengjangma, O Kibuba. Aser onok ajak yangi arua lirtem, Kibuba, tsüra atema, aser kechi angashidir ibaji taküm nung amshitettsüsa, O Kibuba, angazüker aotsü, O Kibuba, nai onok ajak moajang. Iba tekülem tanungi tenzüker matem tashi, Kibuba, ne tatenba onok ajak madak tenang mano ta, Yisu Khrista taoba tenüng nung sarasademer, saka teti Oba nai mulungba ama dang sang. Amen. Ter shilem aser tenla balala agizüktsü asoshi, asen Senior Pastor, Reverend Wati Jamir dang agizüktsü asüngdanger. Sarasademer. Temoatsüba takok sangkodaker Tsüngrem, ne tesümangtsü temoatsütem asoshi onoki ne nem tenüngsang agütsür. Dimapur Aoba Baptist Arogoi, ne sentong balala nung shilem tulu akitettsüsa ali rongsen nungi nai jenti moaja arudagi, oba ya asoshi onoki ne dang pelar. Amangba nüburtem nem ne dang tenlatsü tangatetba tulu agütsüba yong, Tsüngrem, ne wadang nung tamakok moodaktsü ta pai shilem aika dang akia arutetba asoshi ne tenüng asanger. Tanüba yangi ne dak amangba nüburtemi shinoki pei akaba yari aser pei tamang tangatetba yari ne dangi tenla tulu bena arur. Kibuba, nai iba rongsen tenla nai agizüka, shinoki ne dangi tenla agütsür, nai parnok taküm aser kibongtem nai moajang ta sarasademer. Rongsen samsaka Kibuba taküm Tsüngrem, temulungjang tenla, onok sempet tenla, onok mapang tenla, taküm tenla shinoki ne dangi bena arur nai angur. Anungji Kibuba, tetenlartem ajunga ne temoatsü nung ajungketa dang nai moajangniang ta, Yisu ki nung onok tekülemertem aser tetenlartem aser iba rongsen bendanga tokja sarasademer, oba na mulungsa. Amen. Asenok dangi Tsüngrem o benarutsü Reverend Ari Imchen. Tang nungi pa nem iba o jembitsü agütsür. Khrista nung temeim mendepula, aser Duncan sentep nung atenertem ajak dang Yisu Khrista temeim salem bener arur. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Tsüngrem temoatsü ajanga tanepba idaki asenok koika sentepogo, nenok tejak tebang tesangwa angudang kanga dang pelar. Taküm yimya jenjang ajak nung asenok mokokmen timtem shisa bulua kidang sanga lir saka, Yisu ya asenok kümzükba, Yisu teyari, Yisu temeim asadangaka masadangtepba tia jenjang nung asenok anir, mesür, aser talisa, iba tapa yimti nung asenok nüburtem moatsüba, renlokdaktsüba ya angudanga kanga dang pelar. Tenüngsang agütsür, saka aika tianok Tsüngrem tenüng mesangteti aliba taküm kibong nübu aika dang lir. Parnok asoshia kanga dang sasa bilemtsür, saka asenok ajak Tsüngrem o lemsatepa arudang, aser kuli sütepa arudang, asenoki teti bilemtetbaji, na melumiora Yisu Khrista tenüng tesendaktsüba no ta asenoki frame kar nung zülua angutsü, yamaji asenok melumiorabang Yisu Khrista tenüng sena malitsü sadang, asenok taküm yimya jenjang ajak melenshiba nung alitsübaji nüngdaker aser tanü iba Duncan sentep nung tentettsüsa moatsü nung asen sanaker danga kanga dang pelar. Tsüngrem nem tenüngsang agütsür aser asenok ajak tamang sarasadem ya ajanga taküm mapatem watangtem ya aja yangteper asenok nenok ajak dang ano maneni dang pelaba lemsateper. Temulung meyiptsü ajaba, Yeremia tapu 4, tokong 1 nungi 4 tashia, asenok den yamai azünger. Na aruti süra, O Israel, na kü dangi meyipang, asen Tsüngrem ya shibaji, ta Kibuba ya shir, aser kü tsüngdang nungi na tesembatsütem indokti süra, idangjibo na makintsü. Kibuba taküm mali nungji, atangji nung, oji nung, aser tamayazü nung azüngashitsü. Aser kintemi pa dak parnok sasa moatsütsü. Aser pa dang parnok sentsüwangshitsütsü. Kechiyong yamai Kibuba Tsüngremi Yihuda aser Jerusalem nisungtem dang ashir ta aser tanep anogo asenok nem tangatetba agütsübaji, nenok pendok pen sebang. Aser airong nung metsü tepurok. Nenok sasa Kibuba madak mejep tokang, aser nenok temulungjang temaba teküp indoka tokang. Temulungjang temaba tasen melentsü asoshi, nenok Yihuda aser Jerusalem nisungtem, aji mesüra nenok tamajung inyakba yong kü ain mi ama adoktsü, aser shingaia aji meremseptettsüsa arutsü. Ya Tsüngrem o lir, aser tanü asenok den jembibaji iba pendok aseptsü asoshi renemshitsüba mapang ka ta bilemer. Aser iba November ita metsüsür teri tashi moaja arogo, iba pandemic ajanga asenok kanga dang azüla dang azü mesena dang tokba yaküm taküm küm ta si arudang, kibong tajung aika, taküm nübu aika, sentep senjia memenung rai dang küma tokogo. Tenla tenjia, külena ketsür memeteti dang kümogo. Aser Tsüngrem taochi nung asenok moatsüba yabo tesümangtsü lir. Tangken iriaba nungi, yimtsü yimbo aika, sentep senji marutepa asoshia kanga dang sasa bilema. Aki tejemburtem mena aliba do mungui bilemdanga sasa bilemer. Yamai dang alimabo melentepa aotsü. Aser tasütama timtem tushiji odang ajak dang yarutsü saka asenok taküm anema lidang, mapang tajung ajak alangzükang, kechiyonga nükotem tamajung lir ta. Ephesia 4:16 nung ashiba ama, asenok tanela nung aka asotsü. Aser pendokba ya, kechi ner kibong asoshi, ozü kibong asoshi, kechi asütsü ta asübaji, asenok ajaki shisadangdaktsüner. Pendok lanurtemibo aikati memetettsü akok. Alu ayimer asenok, aser iba alu ayimba tekong lu ayimer asenok. Luti, mezüngküm dangji luti ta ajar, aser ibaji meranga jiteta rongtoker külena ano inyaksangshiji mapa tera tasakba. Saka pendok küm anabuba, ayimba, lu dangji pen ta ajar. Aser iba pen inyaktsübaji tera temelaba aji teinyakertemi metet. Alu rur külen toktsüba mudong aji dang leptoktsü, aser anena semne nung aji leptokmer külen rongtokerbo tsüngküm, kodang metsü tsüngküm arutir, iba nungji tsük yoker, kanga pelema iba penjibo minyaker. Kechiyong süra yakümküm junga inyaka tokora tarabang yamaji penjibo kanga mepelemidang, tsük inokbaji inyaka ken ana benang inyaker külen toktsür saka lutibo asem pezüben tashi inyakera aji ai agi tsük junga matoker aser mayimjemba jenti dang lir. Asen aor aotsürtem pendokba ya kechi koda asütsü ta asüba temulung nung shia bilemba aser tanü alima jenjang tejakleni aor ama, saka sa asenok tamang jenjang nung akidang tesümangtsü kendena tsüngsangtepa iba pulpit nung litepa aruba nüburtem tejangraba mali. Aser tangatetba anünga dang küma dang oa tokba yimya nung aji asenok külemteper. YouTube nung dang pandemic mapang aji külema arogo. Ibaji danga ngutepbaji tanü yimya aoashi nung aji tajunga ta dang reprangteper saka sa külemi sentepa külemtettsübaji koda iba ya kuli süba watangji lir. Tsüngrem mapa yabo kuli süba watang. Anungji YouTube nung reprangba agidangbo asenok temulung machir aser tangazükba tangatetba jia jangra matemer. Saka külemi arutepa yamai longjema külemteptsüba ya koda tebur tajung koda jangratemtsü, ner kiyonger, ner kidang ina sentepi or aruba meteter, metemsürtemi meteter, aser asen taküm yimya liba lura ajak nung terenlokbaji Tsüngremi iba nungi moatsür. Anungji sentep senji otepba ya odang aor masü, Tsüngrem temoatsü, pa aküm nung oteper aser iba nungji asen taküm liyonga arudagi. Anungji aika jembitsüja asenok rongnung aji tangateter dang, temeteter dang asünung aji aikaji matoker saka sa asen jangrabatem, na, tashi anga dang alibatem, yimya wadang ajak nung, tashi aser tasü tait to sama adoker asü ta bilema iba, bendok asüptsüba ya bilemer. Mesama, na? Samar asü, mesama, mesüra bang azüla adoker, na? Anü ana küma adoker asü, mesama yonga ta asüba item nungji tangajemtsü kar. Shinga ya tangar dak mereprangtsü tali sa tanep, saka pei sasa ni mokokmin ajanga ta item jenjang ya bener arutsür asü ta bilema angateta asenoki asen Tsüngremji airok nung metsü teprok ta idaki ashibaji odang ashi masü. Aser tanü tashi jenjang wadang ajak nung asenok Tsüngremibo yaria moaja arur saka airok nung metsü prokba ajanga metsüji junga madoki aliasü ta bilemtsüba. Aser item ajakji asen kija kibong taküm aser tenenemba jenjang nungji lemsatepa aotsübaji asen sasap yari. Koda aser tajungba asütsü, Tsüngrem yimli aser pa temeshiba sentong nung positively ni aser ozü kibong ya koda akitettsü ta asüba jenjang nung aji asenok renemshitsüji kanga dang nüngdaker. Rom tapu 14, 17 nungi 18 tashi nung, kechiyong Tsüngrem yimliji tachi tajemtsü ka masü. Saka Tanela Temeshi nung temeshiba, tesünep aser tepela lir. Tanela Temeshi nung temeshiba aser tesünep tepela lir. Kechiyong shibai iba nungji Yisu Khrista tenzüker, pai Tsüngrem temulung chidaktsür, aser nisung madak tajung lir, tajunga ta nüburtemi angateta inyakteper. Tanela Temeshi nung temetentsüba aser yimjung aser tepela tetidang idakji rang anasatepa iba lenisüba nungji Tsüngremi asenok nem tangazükba agütsür, tangatetba agütsür, terenemshiba agütsür aser iba nung asenok alentepa litsübaji, tesayubaji, tanü tasen putu yimyaji iba nungji alitsübaji nüngdaker saka iba arogo Tanela Temeshi jenjang nung aoba ya aiben asenoki mangateti alitsü südi. Kechiyong asen taküm alirama saka Tsüngrem Tanela Temeshi ajanga asenok taküm mapatem ya melenshitsür, merüktettsür, angatetdaktsür, aser ajibo yimya taya, ajibo yimya taya ta asübaji asen sasa masü saka Tsüngrem taochi ajanga angajemtsü tashi agütsür. Asen tsüraburtem akidang aji arüju ozüng nung liaro. Aser iba arüju ozüng nung liarobaji, teburtem küm pezü arüju nung ayiper. Aser iba küm pezü nungji pa tila nungi tematiba jenjang tashi, tangazükba, tangatetba nung renemshia aobaji, parnoka tesümangtsü yimtsüng kümzüka yutsü asoshi renemshitepba tangazüktsü, shisatsü, ken o saka sa, aser liba liru yimya saka sa, iba arüju nungji angazüka arok. Aser par kinten, par den kechiyongma liba lirutsü ta asüba renemshiba nung asen nübur, tsüraburtem, kanga dang tashi ta dang, akanga dang, kati ka metoktsütepidang, tenzüktepa aliba, tanü yim balala, balala lemsa aliba ya, ner yim, ozü yim, koda kümteta aru, koda liteta aor, ya asen tsürabur, arüju ozüng ajanga, alenteper, tenzüktepa aruba ajanga, nokdakteta lir. Otsü aika dang tetsü tebu otsü lir itemji, jembia aor masü saka in general nung arogo ozüng ajanga asen tsüraburtem lia aru. Iba kasa yimya ya missionary arur külen yimbur hostel ozüng, Idaki tsüraburbo, karbo, lishiogo, aser iba ozüng jagi tangazükba, tangatetba agüja asenok discipline asü. Yimdak yimtsüng nungi ru dang atuba yimbur nung zünga intetba jagi yimtsü yimbo, tambo, tanubo, kin kidong ajak lateta, iba yimbur ozüng jagi alener aruba asen tsüraburtem discipline yimya awashi tajungdang aika tulur kümogo, aser aika retire sür külen tanübo iba jenjang nungji lir. Iba tia nungji tanü asen lanurtem, asen chirnurtem ya, asenoki kechi ozüng ka nung anitete ta asübaji ni teti bilemdanger. Na kuyimer ta asünung aor ta ajaba chirnur aika lir. Yimji memetet, kechi kin, kechi kidongra memetet, aser kidang kiyongertemjia shiba sara memetet, Google nungdang mesüra bang, TV nungdang, Hindi jembia intetba tanur aika kümogo. Ya kechi koda asütsü ta asüba asen tebilemtsü aika lir. China lima indang jembir, Korea lima indang jembir, Japan lima indang jembir. Parnok ya kümana asembo army training ya kir ta asü. Aser iba jagi parnok taküm yimya ajakji azüokdakja iba jenjang nungji anir ta asü. Tanü pandemic arur külen lanurtem aika chiyongli mejangli, chiyongli mejangli dang aserji, ira ira dang, puila an ama dang küma tokogo. Tazüngbajibo, tulu alitsü akok saka küm metsü tema, pressure adoker aliba pur, diabetes adoker aliba pur aika kümogo. Ya kechi oma asütsü. Asenok timtem dang intetji, aseni asen chirnurtem martsür, mesüra bang, rara bangsen, o taret ya mejembir asen tanur den, aser iba yimya nungji dang asenoki anitepba, asenok rongnung angsang joko. Yimya agi anep anepba dang jembibaji sa tajungba saka, ni ama yabo osü majungji, osü tera sashia jembi nunga manganetepba, makizüktepba, asen nübur rongnung jenti dang kümogo. Ya kechiba na, asenok süba liba yimya iba kidang kibong nunga sang, aser lokti nungji asang, sashi sashia kümdanga manitepba yimya ajanga, asenok iba tia jenjang nungji tangari artsüba manganer, heart aser temulung sentsü nung kurema tokba jenjang tia nung aika dang tanurtem lir. Kodanga martsür, kodanga mesayur, ya kechi koda asütsü ta asübaji asenok tebilemtsü lir ni ta. Aji lanurtem asoshi tarutsü alima jenjang tajungba liaotsü asoshi asenok Dimapur nung liteper, saka Dimapur nung alidang taküm yimya wadang aika nung mokokmin ajurutepa atem angudang kanga dang sasa bilemer. Tsürabur ya nir, Nagamese jembir tanurtem, English jembir, nirjir nur, Ao mangazükdaktsübaji tebilemtsü tulu, item ama tila teri nung sendakra arubaji aika lir, bendok sebang, ben sebang ta asübaji tenyaktsü apu apur mela mela rangago, saka asenok shisa rajem nung mindaktsürabang asen nüburtem, asenoki asen aortemi tangar kinya madoksatsü. Aser iba jenjang nung tanü asen aortem, Dimapur nung alirtem talisa mashileni aor ama tanur asoshi bilemtsür. Timtema meranga zünger mapa inyaka officer aküm kanga dang pelar. Aser iba jenjang nungji asenok ya kanga dang timtema azüngji asen chirnurbo yamaji mesüdaktsüdang, tajungtiba nung marertsüdang anitettsü meranger. Aser iba jenjang nungji parnok iba yimya nungji mesayurji lenisübaji tejangjaji maka. Students tanga nungbo atener saka kechi reason ajanga kechi aser ta asüba ya tebilemtsü tulu. Yakana online nung taidang agitsü, tang students tem pursusi naoba süngmanga repranger toktsügo. Asen aor aotsüra koi ka lir ta bilemogo. Offline nung agitsü, pajiang mejangra küma toko. Ya kechi asü, asenok tsüraburtem, lenirtem ya, iba atema ya kechi bilemer, züba züba dang toktsür asü, chirnur sayur asü mesayur kidanga, nir chirnur asen chirnur tena litsügo. Na aser tesayur karibo ashiba aji temaba jenjang nung azünger ama dang, notes yanglurang parnoki koba arutsü, koba arutsü yangluzükerang aji submit asüra ta asü. Iba jagi asenok taküm generation ya melen loka tajungba nung anir otetima na, online nung dang akiba jagi. Tang asen küm ana tsüngda nung, asen chirnur raksa aobaji, temai adokbaji, yakani jidishin aoba do ado. Offline nung makitsü, online nung dang akitsü, exam asenok ajaki nguogo, freshmen nia, nenok mernemba agi makit nerana, ta ta shia sangdangogo. Nenok lesson meranga mazangrana, asenok tashidak mametetidang aika benshia tema aruba, inyaka aruba tem aji tebilemtsü tulu lir. Mapa meteni tamangji tasü ta asüba ya, Mati 21:30 nung, asen taküm mapa tebilemdangtsütem, tenyaktsütem yamai kar aji shisemner. Daniel tapu 2, tekong 21 nung, Tsüngremi mapang aser tsüngküm lemsatsür asükba arua tokogo. Pai chubatem akiner aser chubatem mendaktsür. Shisaker nem pai shisatsü agütsür. Aser tangatetba pur nem pai temetetba agütsür ao. Iba taküm Tsüngrem dak asenok ya alir. Tanü asenok mangatet timtemji saka, tamangba yimsü, aser yimten yimsüsüba ya mangateti manga mangmangteper. Kanga dang, benjadang, yimsüsüba sang asenok alima yimsüsübaren, government, aser asenok arogo yimli yimsüba yasa mangmangteper. Amai aiben asenok taküm lenmang aisünung ajangshia arudagi. Saka item ajak ya taküm ka dak sendaka aliba ajanga dang, inyaka alira sünung, balala ama ya bilemer saka ajak ya ka dang, aser Nagaland for Christ ta asübaji iba jenjang nungji asenoki asadangtsübaji kanga dang nüngdak. Naga nunger Khrista asoshi tesümangtsü züka, merinshia iba osang abenertem, asen tsüraburtem, moya lima asenok akoji iba nung timtem operation purtem ajurua, züka benaruba Kohima nungi chioka ao saka Nagaland for Christ ji asenok si ajanga lemtetba changtong ya nung, iba osangji asen tsüraburtemibo tajungtiba nung shilem agi arogo. Tongmelang tamang ajanga asen tsüraburtemi tenzüka arogo. Tetsüngi senütsübaji parnok asoshi kecha shisa pulu timtem balaka mali. Tanübo gari toktsür, gari nunga mesenüteptener. Aser iba tia nung asenok nüburtem azüla aobatemji lir. Yimsüsüba nükjidongji kechisa ta shisadangrabang, terenlok asoshi yimsüsürtemi iba ya shisadangtsü nüngdaker. Education tamangba ki ojen lima, lim otsü ajak awazüka yutsüji nüngdaker. Azükarua sür sü masü, tajangzük nung ketang asüba item ajakji yimsüsür lenir jagi azüokteta litsüla. Aser yimjung lendong nungi kümzüka meputep, mangatetep nungi keta sentepba, koda ser kümzüka nüburtem tepela tesenep nung lidaktsütsü itemji aja yangtsü nüngdak. Saka kechi kiyong nung, shir rongnung, kechi ataloker memeteti dang yimsüsür lenirtem ayong ayonga dang alir. Kechiba yamai ayonga lir, report kecha mali nung ta asüba nung ajemdaker inyakrako. Nai tenük ya angur sür nung, angashir sür nung, report maliji onoki kecha masür ta asüba nungji tanü lenirtem iba jenjang nungji tokja lir. Asenok tamangba yimsüba ya ochi, shidakbaji, ochibaji tongtibang. Timdang sürbo mokokmen timtem liaka meranga dang nokdaktsü aser ochibaji jenjangji sayutettsüji iba yimsü ya ajanga sayur. Aser iba yimsü nungi asenok iba temeim aser takokba ajanga asenok anitsü ta asen tamang mangdangji lir. Temerük na transparency. Mima kecha mali, mimba kecha mali. Sadak sadaka ngujema kati ka metetepba, kati ka yaritepba, kati ka tenzüktepba alitsübaji dang Khrista arogo watangbaji lir. Na kechi aser, ni kechi aser memeteti dang, nai inyakba nungsen asang saka naroküm akina inyakbaji asen arogo tesayubaji masü. Yisu Khrista tesayubaji masü. Pai asenok ajak atema kangki tongnung taküm bendanga agütsübaji koda tesüngmangtsü lir. Sadak sadak adang, meranga dang inyakba, timdang sürbo, niang akok sadi ta asüba jenjang nung, aji nokdaktepba temerük transparency. Tenla inyakba, sacrifice. Iba tenla inyakba ya asenok taküm watang ajak asoshi jenjang tulutibaji lir. Arogo watang nung, mission watang nung, aji tenla minyakterabang, rongsen jenti lalu yonga, asen takümi tenla metenzükterabang, nübur atema kulibaji mali. Asen lenirtem, Tsüngrem kuli asürtem, Doctor Clark nunger koda asen limai jaja aru, item ya asenoki kanga dang shisa danga, parnok tenla agüja, taküm tenla, mapang tenla, rongsen tenla agüja asen lima, nüji kümdaktsüba, tanü iba temoatsü nungji asenok alir. Abijemtsü shin 29:2 nung, temeshibur arendang, nüburtem pelatepra o. Saka temenen nungi yimsü asüdang, asüktemer, tsübuteper. Tanü asen taküm koba jenjang nung lir, ibaji kanga dang bilemdangtsü nüngdak. Tebu ka dang, pangji oa kidang shirtoktsü. Ne chir na tsübur, ne kinungtsü na kidangi arudang tsübur. Kechi angashitsüba ne dang? Tsüburtem, tebutem aika, iba nisung amaji alitsü kodia, ta bilem noka tanüba, pa artsübaji bilemteta shir ya. Ne dang ne chiri tsübutsüsa lirabang, asen taküm kibongjia kechi asütsü? Koba nung temeshiba lir, yangji azükaru aser tepenla lir. Koba nung azükaru aser tepenla lidir, yangji temeshiba arener aser nüburtem ma penlateper. Aser iba temeshiba arenbaji, ne taküm kü takümi ainyak inyaktsüba, nungloktsüba, pen aseptsübaji asenok den ajungshir ao. Tsüngrem tenüng, asen taküm Tsüngrem tenüng asanger. Aser ken atener aser telongjem ka nung, pa temeshiba tenüngsanga, Tsüngrem tulusang taküm külemra o. Kodang pelatepba lidir, aser iba tepenla tashi jagi mechi majemji amarang, na, tashibo malitereprangtsübo saka, pongtena Tsüngrem külema pelatepba, aser pongtena pa külemba nung shilem makiteper. Abijemtsü shin metsüsür tuku terser ti nungji sa. Saka kong ainger, na, sayutsüngi mali, nübur tusutba malira o. Iba jagi, iba Tsüngrem o Yeremia tapu pezü agi asenok den ajungshiteper dang. Metsür tuku, metsür pungu nungjia, nisung tsübubai sang bener arur. Saka shibai Kibuba dak temulung lemtir kümzüka alitsü ta ja. Ashiba tekümzükba tia jenjang nung, asen amangba purtem taküm shia alitsü, ashiba tekümzükba temoatsü asenok sasa ketang aser asenokji taküm ya. Ibaji kotak yimli matong tashi, ano koshia na koba jenjang nung jajaka, tiarir meliaka, Tsüngremi anitsü ako. Mepetongshi, meyetongshi agi pai ne taküm, kü taküm anitsü ako. Anungji asenok kolen nungi kü tiari arutsü, kü tiari Kibuba nungi dang arutsü. Tantsür tamburtem talisa, sensaker takartem talisa, lanur tila tanur talisa, Kibuba nungi dang asenok teyari arur. Tenüngsanga noklang ka ser, tenem metsür ka, tukong ka nung. Positive thinking, ni tak lirabang, na ajak nung takok ngua, timla nung jajatettsü. Negative thinking lirabang, ikhu jagi, ni sasa na remseptsü ako. Anungji negative masü, positive thinking nung, alima jenjang ajak asenok nem agütsüogo. Iba nung kuli ser kaka temoatsüba lemsateptsü asoshi, transparency sa jenjang ajak nung litettsü, Tsüngrem moajanga ayongzüker, Tsüngremi asenok ajak moajangba kanga dang pelar. Asenok amangba purtem, airong nung tsükba amangba pur masütsü, aser tarutsü putu asoshi, liba lirunga aotsü teratep tulu agütsü nung, Tsüngremi sanüker taküm maneni moajang ta, asenoki sarasademtsüdi. Sentep tatem küma ken ka tendi, ken number 171. Ken number 171, asenok ajak külemi noktaker tendi. Yisu nungi ni talangka pilar mepetaki sedang alir, ni ayimtenba o payang ashir, pa temeim yaloktsür, pa temeim yaloktsür, pelatasen keten lir. Mepettsüji okobai kotongzük, okoba temeim yaloktsür. Yimrua süra nübua ajanga, takoken tasen adener. Pai ni kümzüker seneba ketsür, pa temeim yaloktsür, pa temeim yaloktsür, pelatasen keten lir. Mepettsüji okobai kotongzük, okoba temeim yaloktsür. Anangi menem purani tenti, Khrista tangtsüng chirsa lidi. Ajak renemer tsükema dongdang, pa temeim yaloktsür, pa temeim yaloktsür, pelatasen keten lir. Mepettsüji okobai kotongzük, okoba temeim yaloktsür. Sentep tatem küma asenok ajaki dang sarasadema iba mapangtemdi, sarasadem nung bilemtettsü onük kar yamai ashir. Mezüngbuba nung, arogo Inti mungdang koba December 4 nung lir, iba anogo asoshi asenoki Tsüngrem dang taochi meshia sarasademdi. Tanabuba nung, ita 11 tashi Tsüngremi asenok anir arogo, Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Ano küm atemtsü asoshi anogo 33 anünga lir, anünga aliba anogotemjia asenok anema lia, Tsüngrem tenüngsanga dang iba küm ya temtettsü, Tsüngrem nai taochi onok nem agüjang ta shidi. Tasembuba nung, ernema aliba Christmas aser New Year program, iba ya tetemji nung asenok ajak tentettsüsa, iba mapang temji nung moajang ta shia sarasademdi, aser tatem küma asen sanüker Reverend Ari dang iba mapang tembangtsü asüngdanga atar sarasademdi. Kibuba Yisu, alu taküm teta nenem, Temeshi tianglur taküm Tsüngrem, na koda tulu, na koda tesüngmangtsü, onoki ne den taküm ya metemdangtsü makok, kechiyong onok aoi ka dang lir ne tsüngdangbo. Taküm yimya ajak nung saka nai taküm agütsüba teimla nung onok alira sünung, O Kibuba, kija kibong taküm shia nai moajangma meshitetdakjang. Aser pei tashi mait mokok meimbatem pushiteta onok asen tenshidakjang, onok merüktetdakjang, onok tesendok mano ta Yisu Khrista tenüng nung sarasademer. Ne teimla tasen nung onok jajadakjang. Aser tanü sentepi arurtem shia ya ano tarubajibo talidang, jentibur arua na külemtettsüsa moajangma. Ne temeim temeshitet teimla takok tanükba nung ne tekümtet teyari meshiadang, ne taochi nung onok senshidakjang ni ta Tebu Techir Tanela Temeshi tenüng sanga moaja sarasadema senshir, ya ajak na mulungsang. Amen. Kümtetdakba Kibong Khrista, aser Tebu temeim, aser ta